बाबा। एक बात मोड़ो कर। बात की? हाँ। ले तो होंबळ। एक तो ठग। अरे। ले ठग ने मळियो पासो महाठग। हाँ। आ बात है जो, ध्यान लगाईन होंबळजे। हाँ। ठीक है? हाँ। एक गोम रे में एक कोई मोटो हेठ हतो। हाँ। बणने का नी कोई गहणों री दुकोन। अरे। गहणों री दुकान जको होना रा गहणा वेसे मस्त मस्त। देखे वे तो 28 पड़े। अरे। हमें मोटा मोटा मनक बटे गहणो खरीदवा आवे। और अलगा अलगा रा मनक आवे। हमें बड़े हेठ री इज्जत जको पूरा गोम रे में। अरे। ठीक है? पण वो थोड़ो हेठ का हतो, के थोड़ो ठग हतो मन रो। अरे। मनकों ने ठगतो घणो। हाँ। जको का करतो, आधो खोटो हीज बेचतो। अरे। हमें यो करतो करतो थोड़ेक दन हुआ। एक बूढ़ो आदमी आइयो बटे, डोकरो। बणने का बेटी रो विवाह। बेटी रो विवाह जको बणे कियो, के हेठों मारे सोकरी रे विवाह है। जको के थे मारे गहणो घड़ीन राख दीजो। अरे। तो के ठीक है। हाँ। हमें गहणो घड़वा रो के, डोकरो तो परो गियो घरे। अरे। हमें भाई सोकरी विवाह आड़े थोड़ाक दाड़ा रिया। हाँ। हमें वो डोकरो पासो बटे आइयो। हाँ। बटे आइयो न भाई बे गहणो खरीदियो। खरीदीन घरे ले गियो। अरे। पैया बीजा हता जका हेंग दीदा। हाँ। हमें वणे पैया बीजा दे, हमें डोकरो गियो आपरे घरे। हाँ। घरे जाइन में सोकरी रो विवाह कीधो धूमधाम थी। हाँ। गहणो बीजो हेंग पेरावीन हावरे मेली। अरे। हावरे मेली, वा सोकरी हावरे गी। हाँ। हावरे गियो न भाई 2-3 महीना हुआ। 2-3 महीना मतलब 12 एक महीना हुआ भाई। 12 एक महीना हुआ अन बटे सोकरी रे घरे कोई आड़ो दुख पड़ियो। दुख पड़ियो जको बणे का मन में होसियो। हाँ। सोकरी के, ऊपर पाए पैया तो है कोन। हाँ। ऊपरे डईसा में गेणो घणो ई दीदोड़ो भाभी। हाँ। गेणो परो बेसूं जाई। अरे। अमे जको सोकरी गी गेणो बेसवा। गेणो बेसवा गी। हाँ। दुकान माते जाइन गेणो बताइयो। बताइयो न के बने कियो के भाई ओ थारे ओ गेणो तो आधो खोटो है। हाँ। तो के म्हारे गेणो आधो खोटो है? के हो, मैं थारो गेणो खरीदूं कोनी। दुकान वाळे कियो। अरे। अमे वा सोकरी मन में विसार कीधु रे, म्हारे बाबे अतरो मेनत करी, म्हारे हारू गेणो घड़ाइयो। म्हारो विवा कीधु जरे म्हारो गेणो घड़ाइयो न म्हारे गेणो खोटो, ओ खोटो कीकर बे सके? अमे सोकरी एक दिन पासी वा गेणो हैंग ठेली रे में गाली। ठेली रे में गालेन लेन गी पीर। अरे। पीर जाइन आपरे बाबा ने जाइन कियो हैंग बात, के बाबा म्हारे हावरा रे में तो के म्हारे थे के म्हारी इज्जत राखी कोन। के कियों बेटा? के कियों को, थे मने गेणो दीदू जको हैंग खोटो है। हाँ। इयो को, के बेटा खोटो कीकर बेई? मैं खून पसीनो एक करे ने ओ गेणो कमाइयो। अरे। तो थूं के खोटो, खोटो कीकर बेई? हाँ। तो के मने ध्यान कोनी। हाँ। अमे तो के बेटा कोई कोनी, ओ गेणो दे रो मने थूं। हाँ। मैं जटाऊं खरीदियो है के, हाँ। बटे ओ मूं पासो लेन जाऊं। हाँ। तो के ठीक है। अमे वो गेणो लेन वो डोकरो पासो हागे रा हागे दुकान माते गियो, पण हेठां री दुकान माते। अरे। अमे हेठां ने जाइन कियो के हेठां को, थे जो मने गेणो दीदू तो म्हारा सोकरी रे वास्ते मैं घड़ाइयो तो गेणो। हाँ। के हो, तो वो गेणो है आधो खोटो है। हेठ कियो, कीकर, खोटो कीकर बेई? के मैं असली दीदू है के वो होना रा हैंग। अरे। खोटा कीकर बेई? हाँ। तो के वो तो मने ध्यान कोनी। अमे बा डोकरा बेटा मोने कोनी। अमे यो करेन के यो हेठ री इज्जत गोम रे में। अमे घणो कोई के जद तो गोम रा ई बळू जूते हेठ रे। अरे। तो कोई के नी सके, क्योंकि मोटा मोटा मनक आवे गेणो खरीदवा। ने हेठ री इज्जत है जियांग थी लोम्बी सोड़ी। अरे। अमे वो डोकरो तो बापड़ो बोले हगे नी बटे अमे। जो डोकरो आयो बापड़ो पासो घरे। घरे आयो न घरे आवेन बेटी ने हैंग बात हती जको के दी के मने हेठे बटाऊं धक्का देन बारे परो काढ़ियो दुकान में थी। तो बने बेटी कियो के अगर जाजो, कोई कोनी। बरे पैया हाथ आवी, बरे करावों के नवो। अमे बा बेटी है जको पासी गी हावरे। अरे। हावरे जाइन बा हैंग बात बणा घर रा धणी ने के दी। बणा घर रा धणी मन में होसियो। बने बैर ने कियो के थूं टेंशन नी करणो। थारे के गेणो हैंग खोटो हतो, के वो हतो ठग, जको थारे बाबा ने ठगिया है। अरे। पैया हता जको हैंग लीदा रा। ने का कहनी रे गेणो दीदो परो खोटो। हाँ। जको थूं होस नी करणो। हाँ। बने कियो, थूं होस नी करणो। मूं के अमे ठग ने तो के मूं महा ठग बणूं। देख थूं, मूं इणने कीकर ठगूं जको थूं देखजे। अरे। हमें वणे मन में होसियो के हेठां ने तो ठगणा। ठगणा ने फेर ठगणा। अपणे ठगणा कीकर रिया है? हाँ। क्योंकि हेठां रे पाड़े कोई खोटी चीज लेन जावो, हेठ तो फट दे पारख परी पाड़ी। हमें यूं करतो करतो, होसतो, विचार करतो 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 गियो नदी रे किनारे माथे। अरे। बठे गियो ने एक भाटो पड़ियो। भाटो पड़ियो जको कोई हीरो काड़ो वे। हाँ। हीरो सलके ज्यूं सलके। हाँ। कास रो हतो। वणे देखी रे, ओहो, ओ हेठां ने ठगवा ने काम परो आवी। हाँ। हमें वो हीरो है जको हागड़ो घसियो। घसे, घसे, घसेन कीधो उजळो। हमें उजळो करी, हमें पामणे है जको हमें काव कीधी रे, वेस बदलियो। वेस बदलेन दे आपरे हावरे। हमें हावरे गियो सीधो वणे हेठां री दुकान माथे। अरे। हेठां री दुकान माथे जाइन कियो, हेठां, के हो। मूं के फलाणा फलाणा गाम ती आयो, के ओ भाई। बोलो का काम है? तो के मारे के घर में दुख पड़ियो घणो। जको के मारे है एक कोई खानदानी वस्तु। जको है तो मारे पड़दादा री, मारे पड़दादे दीधी ती मारे दादा ने, मारे दादे दीधी ती मारे बाबा ने, तो मारे बाबो देन गिया है मने। अरे। जको मारे घर में कोई दुख पड़ियो जरे मने आ चीज बेचणी है, जको थे खरीदो। तो के एड़ी है काव चीज, बता। वो हीरो लेन बतायो। हेठे देखता ही ठा परो पाड़ियो। के थारो दिमाग खराब हुओ परो, पामणा ने कियो। अरे। ओ हीरो तो नकली है। हमें वणे कियो, ओहो, हेठे तो ठा पाड़ी है, हेठां ने हमें कीकर करां? तो ही वणे कियो के नकली पसे कीकर, भाई? के मारे के खानदानी वस्तु है, नकली कीकर परो थी? आ तो मारे पड़दादा रे हाथ री के। अरे। पड़दादे दीधी दादा, दादे दीधी मारा बाबा ने, बाबे दीधी मने। थे नकली कीकर कियो? तो के भाई देख, है तो आ चीज नकली। भले थारे बीजो केणो वे जको के। हाँ। तो के मारे घर में दुख घणो मोटो पड़ियो है, एक काम करो हेठां, के हो, आ चीज है जको थोरे पाड़े इस राखो। थोरे पाड़े राखो, जको थे कन्नी परी वेसजो। ठीक है, वेसेन अण रा पैया वे जको मने परा दीजो। तो हेठ बोलिया के देख भाई, अण चीज रा पैया कतरा आवी, क्योंकि आ तो खोटी है। तो वो बोलतो ही बोलियो के 10,000 सिक्का तो परा इस आवी। हाँ। हेठे कियो के भाई, 10,000 सिक्का तो अण रा आवे ही कोनी, के अण रा तो आवी 5,000 सिक्का। इयो को, तो कोई कोनी, थोरे पाड़े राखो, थे बेसो जरे मने 5,000 सिक्का परा दीजो। तो के ठीक है। हमें यूं करेन वो पामणो वो नकली हीरो वणे हेठां ने देन परो गियो। हमें भाई बठे हेठां ने वादो करेन गियो के देखो भाई हेठां, थे अगर नी बेसो धके तो मने मारी चीज पासी परी दीजो। के ठीक है। हमें वो तो गियो परो। हमें वो हेठ इंतजार करतो करतो बे-तीन महीना हुआ। बे-तीन महीना हुआ। हमें वणे पामणे मन में होसियो, अजे हेठ वा चीज बेसी तो नी भाई। हमें पामणो गियो आपरे दोस्त रे पाड़े। दोस्त ने कियो के दोस्त, के हो, थूं हकरा गाबा पेर, हकरा गाबा पेरे पाण थूं कोई राजा महाराजा रो मंत्री बणीन हेठां री दुकान माथे थने जाणो है, अन कोई राजकुमारी रे हारू हीरा खरीदणा है। तो के ठीक है। हमें वणे पामणे वणा दोस्त ने हिकायो। आगीड़ो हिकावे, वो दोस्त रो, अरे पामणा रो दोस्त आयो सीधो हेठां री दुकान माथे। वो एड़ा मस्त गाबा पेरेन आयो के जाणे कोई राजा महाराजा रो कोई धके मंत्री काड़ो वे। एड़ो। हमें हेठे देखी, ओ हो हो, ए तो कोई मोटा घरां रा आदमी है। ए मोटा घरां रा आदमी है, अन मतलब कोई चीज ही मोटी खरीदी। और परा पैया आवी। बठे आयो, हेठे स्वागत कीधो, भाई आवो, कीकर आया? अरे। आया तो के मैं फरता फरता परा, हो के थोरे के वही, ओहो, थोरी इज्जत हेठां। ने थोरा नाम रा डंका तो के स्यारी खूंटां में गूंजे। अरे। तो के मारा नाम रा डंका तो थां जेड़ा मोटा मोटा मनख आवे जरां गूंजे हो। इयो को। तो के कीकर आया ता? तो के मैं आया कोई कीमती हीरो खरीदबा। के कीमती हीरो खरीदबा? के हो। तो भाई के कन्ने खरीदो हीरो? के हीरो खरीदणो है कोई, बठे फलाणा फलाणा गाम री एक राजकुमारी है, वणां रे कोई, हाँ, दोस्त, मतलब कोई वणां रे सहेली है, जको वणां रे गिफ्ट में कोई हीरो देणो सावे वे। इयो को, जको मने मेलियो है हीरो खरीदबा। इयो को, मने कोई कीमती हीरो वे तो बतावो। हमें हेठ बतायो है मूंगो हीरो, वणे कियो, आ हीरा री डिजाइन हकरी कोनी। दो एक हीरा बताया, कन्ने कियो अण री डिजाइन हकरी कोनी, कन्ने कियो अण रा भाव कम है, इयो कम है। हमें यूं करता करता हेठां रे पाड़े जतरा कीमती हीरा हता जको हेंग बताया। पण वो पामणा रो दोस्त तो के, ओहो, के मारे तो ए हीरा तो नी सोईजता। हाँ। मने तो कोई कीमती वे तो बतावो। इयो को। हमें वणे मन में एक विचार आयो हेठ ने, आंपां रे पाड़े बीजा हीरा तो वसिया है नी, हेंग हता जको तो अने बताया परा। हमें देखवाड़ी वो एक आदमी आयो तो वठे नकली हीरो लेन। वो परो बताऊं, वणे हेठे मन में होसियो। हमें वणे हेठे है जको नकली हीरो काढीने बतायो। के ओ, के पामणा रे दोस्त कियो, मारे तो ओइस हीरो सोईजे। हमें हेठे मन में होसी, ओ हो हो, अन्ने तो हरकियोड़ी है पांखड़ी पक्की। अन्ने यो ही ठा को पड़तो के भाई ओ हीरो नकली है। आए? अरे। इसी जो राजकुमारी रा हीरा खरीदवा आयो है। हमें वणे पामणा रा दोस्त कियो, भाई मारे तो ओइस हीरो सोईजे। तो हेठे कियो, भाई ठीक है। तो के कतरा डॉलर, ना, कतरा के पैया हीरा रा लियो, वणे कियो। तो के भाई इयो है, हेठे मन में होसियो, 10,000 सिक्कां रो तो वो केन गियो तो। कुण वो? पामणो। अन आंपे परा कां 20,000 सिक्का। तो 10,000 सिक्का आंपां रे परा आवी। अन 10,000 सिक्का पामणा ने परा दियां। ओ काम आंपां रे थाले परो पड़े। हमें हेठ बोलता ही बोलिया के भाई, अण हीरा रा है 20,000। अरे 20,000 सिक्का। हाँ। के 20,000 सिक्का? के हो। तो के थे बराबर कीमत लगाई। इयो को। तो भाई वणे पामणा रे दोस्त कियो, वो मंत्री बणेन आयो वणे, के मूं तो भाई अतरी मोटी रकम तो हाथे लेन आयो हूं नी। अन मूं थाने देन जाऊं हमें तो 5,000 सिक्का। अन अठे करो न कागद माथे करो लखाण। ठीक है? के मूं आवूं जाड़ ओ हीरो कन्नी दीजो मती। ठीक है? अन अगर ओ हीरो कन्नी परो दीधो, तो मूं थाने 5,000 दूं, अन 10,000, मूं थाने 5,000 सिक्का दूं के वण रा थाने मने पासा डबल सिक्का देणा पड़ी, मतलब 10,000 सिक्का। हाँ। इयो को, तो के ठीक है, मूं कन्नी को बेसूं नी, हेठे कियो। के नी बेसो? के हो। हमें यूं करेन वे 5,000 सिक्का हेठां ने दीधा, अन वो हीरो बठे इस मेलियो, के मूं के 15,000 सिक्का लेन आवूं न ओ हीरो लेन जाऊं। तो के ठीक है। हमें यूं करेन बठे लखाण बीजा करी, हमें वो पामणा रो दोस्त तो जाए, परो गियो बठा ती। हमें जाता ही पामणा ने कियो, देख भाई, आधो काम तो मैं थारे कीधो परो। ओ आधो काम रियो है जको हमें थूं जाइन कर परो। तो के ठीक है। हमें जातो ही डागो गियो पामणो पासो बठे हेठां रे अठे। के हेठां, के हो, वो हीरो नी बकियो, बकियो मारे हीरो? हेठ बोलियो है, ओहो, हीरो तो भाई कोन बकियो। के कोन बकियो? के ना। तो नी बकियो तो कोई कोनी, मारो हीरो मने दो परो पासो। अठे मैं कोई नेड़े फेर में हांबळियो है, एक राजकुमारी रे हीरो सोईजे। जको मूं हीरो पसे बठे जाइन परो बेसूं, जको मारे कीमत मने पूरी परी मळी। अने मन में होसियो हेठे, ओ तो हीरो तो पासो मांगी रियो। अगर ओ हीरो लेन परो गियो, तो वो मंत्री आवी, मंत्री ने का जवाब दियां? सोपड़ा माथे लखाण हुओड़ो। मंत्री ने का जवाब दियां, ने मंत्री 5,000 सिक्का देन गियो। अण रा मतलब ए 10,000 सिक्का मने भरणा पड़ी। हमें हेठ बोलता ने बोलिया के ए भाई, के हो, ओ थारे हीरो तो असली हतो। हैं? हीरो असली हतो? के हो, थोड़ी के मारी तो के आंखां रे में थोड़ी कमजोरी आयोड़ी है। जको मैं बराबर देखियो कोनी हाबळ। बी थारे हीरो तो के असली। इयो को। तो के हमें थूं हीरा री कीमत कतरी लेई? तो के मूं तो लूं पूरा 10,000 सिक्का। इयो को, पामणे कियो। तो हेठ बोलिया के हां, ले रे भाई, 10,000 सिक्का। अबे हेठ गालियोड़ा कन तजोरी में जको 10,000 सिक्का लावता ही ने ठेलकी भरेन मेलिया धके। अरे। ले भाई, थारा 10,000 सिक्का। हमें हेठ मन में होसियो, अन्ने 10,000 सिक्का दीधा है, कोई कोनी। आंपां रे 10,000 सिक्का पासा अठी थी परा आवी। हाँ। अन्ने 10,000 सिक्का दूं तो अठी थी 20,000 सिक्का आई माथो। हाँ। हमें यूं करे वो पामणो तो हेठां ने ठगी ने, हाँ, परो गियो। हमें हेठ वठे वाट जोई। सात दनां रो केन गियो तो मंत्री। सात दन री वाट जोई, आठ दन री वाट जोई, वो तो कोई पासो बठे गियो न कोई कीधो। हाँ। हेठ कियो रे, ओ हो हो। मंत्री दीधा ता 5,000 सिक्का, वे ही गिया, न ऊपर ती मारे जेब रे 5,000 सिक्का गिया, 10,000 सिक्कां रो के मैं घाटो खाधो। ओहो, अठीनो नकली हीरो गळे ठोकियो। अरे। हमें वणे हेठां री गलती री सजा हेठां ने मळी। हाँ। हेठ कियो रे, मूं जाऊं परो राजा रे पाड़े, परी करूं शिकायत। पण काव केईजे ओ, मैं के एड़ा एड़ा कांड कीधोड़ा है, घणा मनखां ने ठगियोड़ा है। जको के मने के राजा सजा परी देई। हाँ। हमें हेठ नी तो राजा रे पाए जाइन कोई के हगिया। हाँ। अन नी काव के, वणी हीरा ने कठी बारे नोके हगिया, नी कठी हीरा ने वेसे हगिया। अरे। हमें अठीने वो पामणो हेंग पैया लेतो ही, हाँ, 5,000 सिक्का तो राखिया खुद रे घरे, ने 5,000 सिक्का परा दीधा लेन होरा ने। अरे। धन्यवाद सा, आ बात अच्छी लागी वे तो लाइक, कमेंट, शेयर करजो, मारे चैनल ने सब्सक्राइब करजो। भूल चूक हुई वे तो गलती माफ करजो, छोटा भाई समझ के। हमारा इरादा आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, हमारा काम है आपको हंसाना। आप हंसता रहो, खुश रहो, मारा वीडियो धकम धके शेयर करता रहिजो। मारी थोड़ी सपोर्ट करजो, छोटा भाई समझ के। धन्यवाद सा।